Digga, digga, intir bonne mese nu Kafatse Televizhina idu sondo. Nu saata buna Tsaratseni keke woriya wayna bitan Admas Petros datan nabtu duniti. Debubo yafa woddo satsende kilile zore keta sapmenne keden obdine kite enten nandirsenne gubako domen. Eren 2017 ente sheni kititen kiten disko gidisako haydo sherisko bonsen. 2018 bajete enten elkisen elke sumiko beyi katisi kite sumi feshushen chaka elkako umisenersko bonsen. Wore atu keneri Debube Rediyonane Televizhine Dirjitka bege dakako hayboto. 2017 Tophiye ente kilile zore kete fotison kite irporta, 2018 bajete enten kititosh kite sumiko irporta zore keti tosa pirqi sosena Mesen Tsahay Darci gidisa ere sumiko zorako gayen. Zore keta bajeta katsi kite sumi feshoshencha kadiska obti fotosende kita kali beon bokabes woynersko elkisen. Neydisen komtendine kititen kita onsa kadispako koyti sosencha kadiskada ekenersko. Zore keti wana tosa firki susabi Mesen Wondimi Kurtiko nashen. Zore keta kessosi serendisi kiti feshoshencha kali kitiso sherisko nashen. Sere tatise bokendi taten akise irtendisi neitsiri baka besha kadisen goleri tunkitke boken tsalmiso sherisko elkisen. Goshe bokane kilile de'en onse medendisko um'i beshe goshe dike kita kititenersko nashen. Melane melisis akisiri gafika kesiri hamen hamisane onse elka besson woynersko nashen. Melane melisis akison gafika kesiri hamen hamisane onse elka besson woynersko nashen. Diggane diggis nagisiri hamen hamako onsa kadisenersko keri benersko utisen. Imisen bajeta taten kite sumi feshoshencha kali be'e kita amisenersko tosa firki susabi Mesen Wondimi Kurtiko nashen. Nalle ketende derajen gatsa danke yeti bori den golendisi yekise boken beon taten gatsa dano shencha onse kita kitiso serisko ba elkako obsen. Diqe limate kiite boken kititen kiitane beshe wuxxeta woyners Dokter Injiner Negash Wageshko zore ketiri bonsen irportane besen. Beshendi beshe elqeqa obti onse wuxxeta bonsenersko nashen. Woriya Debube Rediyonane Televizhine Dirjiqa tuken dakako den. Irse mestedaderazi Dokter Injiner Negash Wageshiko giddisen erportane diqe limata onthe wuxxeta besten yeze goshane 745,090.5 hektarisi yarisi um'isen yezi bajete enten 20 miliyona 600ne 32,359 yuuce mela kicisenersko nashi shuushe tempane 5,017 hektara yaren um'isa 149,106 yuuca mela daniri bonenersko utisen. Tunkitke goshane 167,426 hektara kititiri bonen iyezi yeka yeke goshe boken 326,698 hektara goshisenersko elqisi eriqa melis beyiseren 66,958,777 yuuca danisenersko nashen. Bult'a melane melisis kelise daappa beyiseren 132,000 yuuca elqa isse sha'ane 56,085 yuuca giddisa hizbiri bontsenersko nashen. Onthe yarisi giddisa beyiseren 80,000 yuuca giddisiri iyeza 82,000 yuuciqa besha eboya hizbendiri imiseners nashen Dokter Injiner Nagash Wageshi cile tokis toka 44,553 hektare wosta cilane um'isenersko nashen. Limate turufata aafendis beyiseren 186 derane, 148 maxane, 327 molane, 14 erencha achchane 167si darajjaya kiite sumi de'enersko nashen. Buunane sohane so isse mayndine beshe kiita onthe wuxxeta de'enersi nashi tatiske boken taata arke boken zal'a zal'osendi 252 dirjita eendisi zal'e bokiqa buudisenersko nashi eren 48 miliyena 405,538 bira taatiri qarenersko baare irportane besen. Kiita medhis beyiseren kiita medhane ime boken kititen kiita de'en yezen irisemestedaderazi baajete enten 10.7 biliyene bira kicisiri elqa 9.66 biliyena erikko 96 kuchi boneners kicisenersko bare irportaneko besen. Koole gaaxe gaathis ime boken boqe darajen beshe laamakko woynersko besten. Kafathe Zoni Gobi Woradi mashtindine han endine maaberewe manke xaafe keeta kaalisane onthe Tophiya meese obdine Yesusi elqane mirqe madirekakko gayen. Woreya tuukeneri Gobi Worade taate dans qaabe attum dorcay qadakakko hayphoto. Gaatha Tophi firqisen obda eese elqe aallen Gobi Woradi 2017 ente xayite sheeni gaatha gawuse mirqa onthe boken tennes isembe. Ari mirqose hizbendi chan gaathito shencherqay habtite damba mintho shencha phonnoses kesembe. Woredi waanne astedaderazi Naazi Taaraqeny Taaddasi firqen tose sheeni onthe gaatha ga oseri yere danqay dirso shenche bokkane atoyqay onthe gaanqa tuugo shencha phonnoses nashath daaken parte atha de'en kiitis be oseren gaathe kiite sumi yeke bokka imi kiitito shencha phonnoses isembe. Naazi Taaraqeny nashenneri gaatha ga'a damba laagito shencha de'en dambis mintho shencha gafennes maaso shencha fundura de'ennes mayso shencha donebisi keeta phoni kaayendiri gixo shencha phonnoses isembe. Iseren obten ente sheeni xaafisen gaaxendis elqito shencha maaberaawi irten tuukkose hizbendis isse aqi baqa kaayadoy damba woshto shencha phoni doyito shencha phonnoses isembe. Anthente xeyte gaathathendiri besto shenche kiita kiitito shenchane mirde bara shakitko go shencha de'ennes wogiso shenche kiita habti gaathiti kiitito shencha nashen nabi Naazi Waanna Gisosabi tha onthen dishiqay bokka omphi onthe kiita kiititiri yeken dirko timirta woshsho shencha suuta immo sende bokkane onthisi keeribo shencha phonnoses kesembe. Gaathe kiita ba toyen onthe ayyane kiita woshsho shencha elqisathi taate kiitendi kiititiri phonnoses elqisathi worede mashna'a han'aende gutilende bokki de'en xaafe keetin tooyi halafena Athena Almaaza Kidanibe eza kesembe. Yeka yeke timirte keetendiqay woon gutilendikko xaafisi sina kiita gaathito shencha yeka yeke taate keetendikko sine kiita gaathito shencha phonnoses wosa baariqay oobisembe. Athena Almaaza 2016ne 2017 enti woreda meese gaathe kiitendis kiititi wursennes gochkesatha onthe gaathe kiiti gaathito shencha gutilende faadna daakkari woonnes kesembe. 2017 ente xeyte sheeni gaathe kiita gutilendikko habtito shencha 44,570 hizbendi gaathito shenchane 18 miliyena 134,366 bira mangista kesi oophito shencha elqa omphisennes sisembe. Mine bokken doomisen kiitendiri abale kurendine gubayen de'en gutilendikko gammeri kiitathendine worade amirarendikko gaatha ga'o shencha feeshen Naazi Taaraqenyi Taaddesi gaathiten gaathe bokken 56 qorqorane 10 ishshige mismaarane isse 100 qay kaame fahe mitha kicisennes sisembe. Doomisen kiite Gobi woredi Bilxiginna parte gayte xaafe keet halapmazine mengistiri kica keytisosabi naazi Buzay Tasfay yeka worede taate kiitathenden kiititenendis keeri be'ennes kesembe. Wursethi naazi Taareqen hare xeyte sheeni gaatha ga'iri koole kiita doomen gutillazi alamay doye keetendisko shakoshencha qorqore keeta gixi imoshencha elqita amirarendikko mangiste kiitathendikko zalathendine yeka yeke athendiko daa gija kicisi elqa tinisi omphi kiititoy de'ennes nashathi oyne sheeni kiita wursi hizbendi wolqa kaayendiri imoshencha phonnoses isembe. Kabathe zooni Gobe worade Bilxiginne parte xaafe keeta taate kiite abalendine 2017 bajete enti obdinne yeece ente pootise konfransako ga'en. Wore atuke neri Gobe worade taate dans qabe attum Dorcay Qadakako hayboto. Gobe woradi Bilxigina partine pablike sarbante gaatsendi obten sayse ente konferensa ontse boken obsennes goch kesembe. Konferensa woradi ukrendine pablike sarbantenden yeke parte gaatsatsendiko tuuki ake boken sennes sisembe. Gobe woradi Bilxigina parte gayte xaafe keetintoy halapmazine mengistiri kican keytisosabi naazi Buzay Tasfay madirike el woti nashennabi konferensa woradi Bilxigina parte pablike sarbante hizbendine gaathatsendiko 2017 bajete ente obten tayse ente sheeni wursethi wotin wooshe bajete ent omphisen elqe sheeni aake boken zorra ga'ennes kesembe. Naazi Buzay 2017 bajete enti parti xaafen parti xaafsen gaathendis woti nashathi donebisi qaaye gaathe aathendiko berso sheriqay sile elqa ompheneri 15362 qaaye gaathathendiko beren elqen qay bersenneri 15375 gaathe athendiko bersennes nashathi 100 qay eeta onthennes isembe. Bilxigina parte gaatha hariko Bilxigine parte gaatha akisir koytsenneri 662613 bira kicisiri elqitenda akisenneri 919136 bira kicisennes booseren 138 persenta besha maadhisen kiita besennes naazi Buzay dhammitoshe parte gaathe athendiko gaathoshencha athendi qay obdathendisko woshiri elqitenda woshtenneri 12 gaathathendiko woshtennes kesembe. Konferensi qaren bajete ente sheeni part sinite kiitendi shiqay gamme kiitendi tuuken gaaxa irtendis paadnen gama gamoshencha parte elqe gaatha do'oshencha qitoshencha wot ente gamme wursetha habti qitoshencha elqa kesembe. Zorre sheeni jollitko woshencha de'enendisko gamme hizbendi kititoshenchane xiginne keetin athendiko de'en wursetha wot woshes minthi kititoshencha habti gaatitoshencha issa woshtoshencha parte elqa oynitko goshencha phade elqen potisoshencha namtoshenche boken mirqoshencha bonnose elqa sembe. Maaberawe aqoshenchane ikonome boka bokki Bilxigina parte pablike serbante gaathathe boka potisoshencha tennendiko kititenendiko bestoshencha porta kicisa aake boken zortennes kesembe. Habte elqe omphen wursethi omphane wotnes boka omphi kititoshencha bonnoses isembe. Wursethi xooxe komishine gaathathindine amirarendi Bilxigina parte inspekshine sine megbare amirarendine komishinende gol qaaye gaathe athendis beri obde mashna'ane nandirse adnane kicise 12 gaathe athendis konferensi kesi ukursennes Bilxiginne gaathe konferensa onthe nuurennes sisembe. Meese nuk televizhiina hidho sondo hantha bone yeke yeke woriya intine bonthon intine habta dena betane Admas Phexirosda eqe nu programmane habti doniti yeza xaafen diggen.